Kipana pen chu, ijo a apan ahin sei bangin, kachapa hinkho hi chomkhat ana se in, hijeh chun, kachapa hinkho set lai chun, ka imut jong le kagel in, kakondoh jong le kagel in, kahinkho kipah thei pon. Kigin hon ta em? Kapa hi o, microphone ma sa di. Hello guys, welcome back. Min Kuki Zalengam Vlog Channel. Nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol uve. Tuni lha pha na hi. Ei tiang ne bol kha lou. Tuni jan pha na hi video chomcha in sem diu hin. Hijeh chun, leiset kolning lia kanam mite ho nahiuvin, chutah le ngailut umtah viewers ho le subscriber ho jouse. Apana pana chaina chan gei thanom tah le lunglut tah in navetpi kit diuvin, Min Kuki Zalengam Vlog a konin kitem uvin ahi. Student han bol diu hi, kanu le kapa extempore speech kan bol sa de hin. Hijeh chun, pati kei chan lunglut tah in nangai uvin lang. Langa toh hi kapa hin, langa ka right, langa toh hi kanu hin, ka left langa toh hi la kapa hin, ama hi a o, akija lou jeh a hi microphone alhun na dinga hi, langa kan tousah hin, hichu nagel khel pou te. Gin han ta mo. Amasa pen in, kapa hin dong kating. Ahile, hepa, nang hi iti kum a napeng ham? Nuipa lekha sem, lekha them ahi neilou jin. Ka them thei pon. 58 vel chu dan hi ka peng ahi. Acha, acha. Le, chu hi kanu. Le nu, nang hi iti kum a napeng ham? Keima hi ka u te kan seidan chu le 64 kum a peng kahi e. Tua hi kum ijat nahi ta? Tua hi kum 60 ka val talou de ham. 64 a pat na chu iga sim le. 62, 63. Ahile 60 bep hi de ham kahepoi. Ijat ta ham. 50 le 60 kikah, 60 vang chu hi de tan. Kapa a lhangpi a, nang kum ijat nahi ta mai? 70 kival talou de ham. 70 chu hung val de tan. Ihet ma bang chun na, sopi te ho, nu le pa te ho, atamjo hi apeng kum helou jong tampi um ding katahsan tan. Hijeh chun, oimo thei hipon. Ahile, tuna bana chal kit tau hitin, ahile, nahung gollhang na chu, tua hin kapan dong kating. Nahung gollhang na chu, hoilai area, hoilai kho a nahung seilen ham? Kahung gollhang na, kahung seilen na hi, 76, 72 kum a chu pat na chu, hung ta. 76 kum a. 76 kum a chu hung ta kahung lhon u. 76 a pat na chu hung ta ve a ana seilen kahi. Tu hin. Kanu ana dong kit tau te. Ahile, henu, nang hi nahung seilen na mun, tua le nahung seilen na gam, nahung pen na mun hi hoilai mun ham? Kapen na mun chu ahile, Kangpokpi District, Kangpokpi District, Kanggui District, Kanggui District a, Chingloubung a kho kapen na hin, laiya pat na kho, Khongtah kan jon uvin, Khongtah a chu, nungah hinkho, khang hinkho kan man na ahi, Khongtah kho. Acha, kipa min. Thudoh nal tah tah, donbut nal tah tah anpe lhonin. Hichun tulai, ti video in kimu asim hipon, tulai. Chate tamtah in nu le pa pen kum helou hi tampi kium hitan. Chutah le kanu kapa chu hoiya hung seilen a, hoilai mun a chu nungah gollhang hinkho hin man ham ti jong helou tampi um diu hin na. Hia chu. Ahile tua hi kapa na dong kit nu hitin. Ele, hepa, nagol lhan lai a chu, nungah ijat nana hel am? Kanungah hel hi. Kathei. Naja ja kathei. Hei le teng kai ma se hei ve ta kanu. Nungah hel lampang chu, kiphat sei veng kati, kana ngah kana mo he jing e. 20 thingin tem. Kin ke he lo ke jong e, gu thim ai di song dim se na min. Holbung lhanga. Amin phao loi khat hiti dan hin na. Ale, tuin, kanu nadong pei pei kit nutin. Ale, nu nang, jua kapa kadoh tabang chun, nanungah lai hi. Gollhang ijat nana hel kha am? Koima chan hel kha hi e, neocha khat kapha apat na napao to. Am napao hi ka first love hi. Taka na kana chen jiu chun, min hel masanga amani hel doh a, ama toh in kakichen tai. Am dan hi, kapa in namu ma, nana dei tho dan chu na. Chute dan chu dei tho dan chu. Min ihung doh kigot jongle aman akham tan le a idoh sah talou chu. Tua ama koma ti di kai tai. Ele, tun aban nachal kit nutin, kapa nadong kit nutin. Nu, ale pa, nungah ijat nahel jo nunga kanu hi nagamu doh am? Nanu chu kingai lang chu nungah khala ni kahel be nalai. Avang a ta dinga kahol le kahel lou hin. Sian ji dinga hi ama ka, kana dei lhen ja. Aneo kipan a kimancha u le nao ngailut dan, insung ngailut dan, toh le tham anu apa ngailut dan kaven ahile, insunga dinga apha pen dia kana lhen ja ama kana kichenpi hi. Acha. Umdan hi. Kanu toh nakingai lai jong hi, dongma ni le thum nanei dan jan. Ale, nakingai lai hon a chu, kanu hi mi adonga hung kha am? Ama hi, ani te hon jong, deichat tho jai vang, kei toh kingai ja chu, koiman dong ngam lou ahi ve. Kei ja jiu va. Nana kham ham nang? Kakham hung ai sam hi. Ai ven la, mi ho hin ei ngailut le, ei lungset nau le, ei ja nau te lhon a chu, ama te kichen ding chu pha sa jiu va. Pha sa jiu va ta hi. Anam kahi ve ni. Acha. Kipa min. Tun aban nachal kit nutin. Tua hi, kanu kandoh kit de. Na guys, phaten nangai uvin lang. Ahile, hanu. Kapa toh nakingai lai a chu, nang helai mi hung kha am, hung kha tei dei ana. Koima jong hung lou a chu ei hela mi hung jongle min napan kikham cha ge ta chu. Mi koima cha lut sa talou pia. Ele, kapa ten nahung doh uva chu kum ijat vel ho nahi ta? Kapa ten hung doh uva chu 16 kahin, kakichen kum hon a chu 17 kahi. Iti kum a tun kapa dong kating, iti kum a kanu toh nana kichen am hepa? 80 kum a. Sangkhat jako som. 1980 kum nisa ona val ding ahi kiti lai ta. Hiche masang jep a kana kichen u ahi. Ipu ipa ten thilpha kigong a, thilse nei khen ding a pha poi ti jeh uva. March langa kicheng ding teni chu January lha kana kichen doh hon ta chu. Kanu na jo sei ti chu. Hiti chu hin. Abanin, ale, Houbung lhang nana pu lai a chu, nana gundat tho di hin na. Na gollhan lai story chomkhat hin sei o. Gollhan lai story chu, anom tho in mi banga, mi khangdong banga, June ni sabol mi kani pun na. Hijeh chun kache jeh na min ei ngailun, ei lungset uvin, ei ja uvin. Jana toh kilhonin ei ngailun, ei lungset uvin. Min setna vang ima kanei khapoi. Pathen in ei lungset, ei kithopi jin. Hiti chun ka ji nei chan gei maipah nei kanei, kana nei jing peh. Ai, se. Na gollhan lai chan na gundat tho. Gundat ti da. Teng nana jil kham? 1974 kum a, Hungsa Student Conference a nilhah mi kikoina uva, ka bepa toh, ka loipa toh, teng lam ka thon le, ka mei tin uva, mei piang kikhom uva, ei vet nom lulun uva chu, keini chu ahi ta, ahi dan dan a kana mun chu, chu lai ta chu. Min teng thim a na gel un tin ale. Ei na kisa nu chu. Keini hi. Haopao le Hemlang chu he teng thim a lo nei ati uva. Langkhong ka nunga he lai tang chu gollhang lin mi sagin ei um a, ei vo ngam lou hi chu. Teng thim a na gel le na kisa nu uva. Mi sagin ei um uva, ei khet ngam lou ahi. Olmo lou beh a ka um e. Ka pa sei pon tin masang lai tamjo pa te ho hi kung fu teng. Sam sao len lai ta hi jeh a chu, moi gundat khang. Ani jeh a chu, teng helou, teng jil lou chu mi ana kisim kit lou dan u hin. Chu hin tin tun, a bepa um tapon, a bepa na dalha tan. Ama hi tu chan hin Pathen jal in adam lele nalai jin. Chutah le, ka ban in ka nu hi, khuti le, henu nang hi, um dan chu, ka pa hin na mu mu a hi, a chop le met nana thu jing dan chu na. Nana thu a, dongman nei thei lou beh, dongman nei man lou beh na koi dan hi dan chu. Hi dan hi ta chu. Hai ta chu i koi ta chu. I dei chu ho jong chu ban kham tan tan ta chu. Ka pa hin, guys, ka pa hin ka nu hi a mu ma pat na hi um dan hi. A sian a pat kiteng le kijou lou ding dan hi kum 16 ho chu. Tu le khang a ding a chapang thou nalai hin na. Hia hi ka pa hin ka nu hi a mu ma hi a chop le a thu jing a. Tahi. Ana kichenpi hin, tuni chan gei in, ka nu le ka pa dam lele hon in, hijeh a chu. Nu le pa mi min khu hi. Sei thei hi pon, hijeh a chu nu le pa toh khat vei beh hi video ga kisim khom hen lang. Anopna toh gom in, nuina toh gom in, nu le pa toh le insung memorial ding toh gom a hi video chomcha ka hin sim bom u hin, hijeh chun, tu hin. Tuni chan gei hin ka kipah jing e. Ka ji neina hi mi banga na pau hi, ju ne sa ne jong ahi pon, mi phamo jong ahi pon, hijeh chun genthei lheh ing ting, lunghanna tamtah um jong le, ka lunghang thei pon, ka gentheina jong ka genthei e ka ti thei poi. Ama in ei lungsetna, ei ngailut jeh in, kei jong ka kipah jing e tuni chan gei jin a chunga. Ka kipana chu hiche pen tah chu ahi, ka kipa min. Tun, ka pa dong kit tau te. Ale, he pa. Na hinkho a, na kipana pen, na lunghanna pen khat le na kipana pen khat. Sei. Ka lunghan a lung, ka lungthim in na pui u chu. Adang ahipon, ka hotel a kipana Pathen na ka natoh a, tun chan geiya Pathen in damna eipeh a, akin a kimangcha thei na koina tah kilhon a, insunga ding ka lungkhamna pen tah, ka lungthim na sunna pen tah chu ka chapa hi. Ka chapa hi hin. Ama nang kon kila. Ngai ta ngai ta. Tua ahin sei chu. Her su ke di na, guys, masa kana sei tabang a chu. Ahin sei doh tan. A hinkho dinga. Alhasetna le alunghanna pen chu ka chapa ahi atin. A chapa lah a chu koi pen ham, atah pen ham, kei kahi em. Atah pen. Ka koma tou pa hi. Adih e, guys. Kei hi ka nu le ka pa jong ka chunga hi anu lung lhailou kiti le. Ajeh chu le, vannoi nopsahna, leiset nopsahna hinkho kei kum sagi kum get kum ko lang jenpi hi lamvai tah in hinkho na kimang hin, chea hin nu le pan jong na kapin, iji chan na kapin. Ahin, tun Pathen jal in, chu jouse chu ka pai mang tan ahile, ka nu le ka pa jong kipah in, ka ji jong kipah in, ka insung mite khu ka naote ho jouse jong kipah in. Hia hiche thu hi khatvei clear diu a, sao thim diu a hin bol ding kati hin, hijongle tuhin ka pa chu aban na seisah utin, tuhin a hinkho a kipana pen, na hinkho a na kipana pen khat hin sei. Ka kipana pen tah chu adang jong ahipon, thil tamtah jong le adang, amasa cheng chu jong le ka chapan alung ahin khel a, ani ahin nga. Tua hi aji acha lunglhaina, anu apa kipana. Pathen lama ahung kipe a, hon hung kikai khom a, maicham kisem a, maicham lam kai a hung pan a, ka kipana sanga lenjo in sunga ka kipan dang um talou ding ahi. Amen. Kipah um in, hichun ngailut umtah chate ho jouse, koi tabang tuni chan geiya nu le pa kipana boldoh theilou, tale nu le pa mitlhi lonna boldoh jing nalai, nu le pa lhasetna boldoh jing nalai, tale nu le pa deilou a hinkho mang jing nalai, um vai hung le. Leiset hinkho nopsahna ho hi pailhau hitin, nu le pa kipana, jinei chinei na hile, ji cha kipana, u le nao kipana, Pathen jing Pathen dei. Ahin ho kiman ding hi ngaito cheh utin, tun ka nu dong kating, Miss nu khat hung lenglut in. Ama la nana nang kan doh di cha. Tua hi napi in doh diu. Napi jong kikhen hon tang, na kimu ji hon lou, tu hon tou hon tang. Chun tou hon in lang. Tua chulai hung tou hi ka chanu ahi, guys. Ka chanu ahin. Ama hi kama kam thim mo amu nal jing hi. Chang Pupi Government High School a pat na, Lamlai Government High School a class 9 cha chu kana sim in. Class 9 a chu kana ngah ro ati. Class 9 chan chu kana sim ahin, class 10 kana phajou tapon, kana jinei tan ahi. Acha. Umdan chu ka nu chu na ngaito hi dan chu na. Nang hi ka pute hin na lungset in na. Ajeh chu nisa ima na neh lou jeh hin. Na gollhang a pat hin tuni chan gei hin Pathen lama, Pathen in damna phat pha nape in, ama kin tong dingin, ama kin a kimangcha dingin damna phat pha nape in. Pakai lhacha na hin toh kal jong hi kum 40 lang hung val tan. 40 val ta lang. Kum 40 hung val tan, ordination hung chal kan jong hi. Vangphat umin, hijeh chun tuni jan phat hin ka ngailut ta. Ka pa ahin, ka nu ahin. Tahsa lama dinga jong, tole lhagao lama dinga jong, ei tilkhou jing hon a, ei hin lamkai jing hon hin tuni chan geiya Pathen in damna apeh hon a lai jeh in amani jal in ka kipah in, amani jal in Pathen ka thangvah in, Pathen in jong maban jong damna peh hon lang tua ka pa jong hi aham jong chu na ja chin thei behseh lou diu ka tahsan in na. Hijeh chun, hijeh a hi dam ding ngaicha hi mun tina hi chungleng va bu ngai kileng le le a, damna mun ding pen hoilai ham ta kihol le ahin Pathen damna chu Pathen khut a um hin aman eipeh tei diu ti ka tahsan in, hijeh chun mun tina ka nam mite ho ka pa dingin jong taona in kop jing utin, phatecha a lam jot thei louna ho phatecha hangsan ta a, kipah ta le hal ta a lam ahin jot thei a, tole hangsan ta a Pathen thu, Pathen in angan sin kinte ho hi lungna chima ahin lamkai jing kit na, tole Pathen thu jong lungna chima ahin lhangsep thei kit na dingin i umnau mun cheh a taona in na geldoh hitin. Chutah le tuhin ka chanun keini dong poi tin, chang khat hin dong te ding e. Naosen, na min ipi ham? Sen Neo nu. Na min tah sei ta bou. Nem Thenkim. Acha. Class ijat na sim tam? A. Class A. Good. What is your name? My name is, my name is Nem Thenkim. Acha. Tuhin achaina lam na ngaito tau hitin. Achaina kei dingin na kipana thu neo khat hin sei no. Tun ka nuan pan ka te non na kipana. Chomcha khat hin sei. Kipa thu hin sei chomcha khat. Na dei dei na sei ti. Tuni lha a kipa thu sei thei ja ka um jeh in, hiti tabang phat pha eipeh Pathen ka thangvah in, ka chapa jal in jong Pathen ka thangvah kit e. Amen. Ka kipana pen chu, ijou a apan ana sei bangin, ka chapa hinkho hi chomkhat ana se in, hijeh chun ka chapa hinkho set lai chun, ka imut jong le ka gel in, ka kondoh jong le ka gel in, ka hinkho kipah thei pon, hijeh chun, tuhin Pathen jal in, Thangcha Khongsai, keiho kho a hin thusei jin ahung in, ama thusei angaina a kon chun Pathen lungset jal in, alung ahung kikhel in, Pathen a pengthahna ahin nei jin, insunga ju le sa kham ma, kana le hison a, ana kinei ji ho jouse chu Pathen jal in tuhin aum tapon, ka kipah mama jeng in hiche kalval hin kipana ding adang ka nei pon, tuhin ka kondoh jong le ka kipah in, ina ka um jong le ka kipah in, bu ka neh jong le ka kipah in, ima jouse ka bol jong le ka tha nom in, chol jong le ka chol tapon, gim jong le ka gim tapoi, hiche hinkho hi ka chapa in jong Pathen jal a lha lou beh a hinkho aman ding ka tem kit in, ka kipana chungchang, ka kipana ka phonna chunga jong ka chapa kan tem kit in ahi. Chan chu tan ti ka kipah e. Kipah me. Tun, aban in ka pa hin dong ka te. I chai diu ahi tan. Kipa thu chomcha khat hin sei, hepa. Kei hi mi banga mi dam thei jong ka hi pon. Ka vei se tauvin. Ka loinu hi, ahin ka mounu hin ka chapa hin. Keima jong hi alunggim lou koima cham tapon. Hijongle mun tin dam ding ngaicha in eina po lele uvin. Ka phatna mong mong um pon, a itheina mong mong um tam. Hijeh chun tujan a jong hi thu jong ka sei thei talou. La jong ka sah thei talou. Taona jong ka lungthim a ka man thei talou. Mi toh ka lungthim a ka hou thei talou. Ajeh chu ka lungthim a mang tan. Din le che le jong ka bol thei tapon. Bol ding ti hi ka kipah mama jeng in ka lupnom ahi tan. Ka lupnom louna khat, ka kipah tah khat ahi jeh chu, akoma hung touva kipa thu kan seiyin, Pathen in jong mabanna phatthei boh hen lang, nisa, ju le sa in anung lut kit na ding Pathen in anung ama hin dinpi jing tahen ti hi ka kipah pen ahi. Kipah tah a, u le nao ho masanga houlim thei a eikoi a Pathen ahin, ama jal in jong Pathen ka thangvah in ahi. Kipah e. Chuchu ahin, leiset kol ning lang ka nam mite ho jouse, video ka nu le ka pa toh chomcha ka hung kihoulim nauva chu, ave ho dinga aphachom tahtah hung iseidoh um intin, chutah le nuijat um tahtah, nuijat na thei a ihin sem nau jong kalah lah in hung um ding ahin, hijongle, i vet uva phatchomna inei thei ho, imudoh thei ho hi, Pathen in ave ho jouse le angai ho jouse Pathen in phatthei bohpi tauhen lang. Tuni jan phatna dinga keiho ka nu le ka pa toh, ka chanu toh video ka hin sem nau le ka hung kihoulim nau hichan chung hintin, muntina um ka nam mite ho jouse, koi hile tuni jan phatna, tuni phatna, tu phatna ti video ka hin sem u hin, a phatna achaina chan gei thanom tah le lunglut na, lunglut tah a hin vetpi ho jouse chung uva, na chung cheh uva Min's Kuki Zalengam Vlog in kipa thu ka hin sei uvin. Aban video pha le damsel a kimuto kit na thei ding uvin Pathen in i umnau mun cheh a damna hatna eipeu hen lang, eiveng jing hen lang, eilamkai jing tauhen ti chu ka hin sei, ka kipah uve. Kipah uve. Damsel u te.